Ĩwapari za'ra wa'aba, wa hã Cacique Carlos, aldeia Campo Alegre, na terra indígena Areões, município de Nova Nazaré. Wa hã te ĩsima wẽ õ di ferrovia te ro'razuri da. Te za rowamnarĩ ferrovia, wapẽ'ẽzani ti dena hã, ti'a wamnarĩ. Duré abaze te za wa wi aimani za'ra, te za wa wi sina tipahâi za'ra ĩruru ma. Te za rowamnarĩ ãté wa wi za'ra. Tane pai uhâ duré dahuna, te za wi dasihutu, wa te me hã, wa parĩ da hã. Duré wanhi ti'a da te wazeb za'ra mono õ di za. Tawamhã abaze wa wi simani za'ra wamhã, e momo abaze hã dasai parĩ da hã, azarudu wa te sai parĩ za'ra mono da hã. Robabop tabi di abaze hã. Ãhã wa ferrovia hã hâimana ãna da si. Duré e te te wama wabâi za'ra bâ anhipti wahi'rata te ti'a hã, Santa Terezinha mono hã, duré Arobonhipó hã, Terã'urã hã, duré Asereri hã? E te te wama wabâi za'ra mono bâ fazendeiro norĩ hã? Te wama wabâi za'ra mono õ di, taha wa te ro'razuri da hã mare di. E ti'a hã ma wa wi siri za'ra, e ti'a te wama sizuri za'ra bâ? Wa za sadawa nhamnarĩ za'ra ni, sadawa nhamnarĩ za'ra bâ, nimare di. Hâimana õ di, za rowamnarĩ ãté wa wi za'ra. Tawamhã maparane ãma hã PCH. Âwawẽ hã te ĩsima wẽ õ di ĩdu'u da hã. Âwawẽ 're hâimana u'âsi mono da siwama za'ra. Ne hã, PCH hâimana da hã te ĩsima wẽ õ di si. Na hâimana wamhã, wasa zé hã, pe'a hã te za ai'utõ. Duré abaze te âhuri mono hã, ĩwapuri a siwamnarĩ, aba'wa norĩ hã duré te âhuri mono da hã mare di, dazépu hã te za we morĩ â. Ne hã, â hã te wamnarĩ wamhã, â hã te za duré ti'ré za'ra, sipti mono hã, maru di pa hã, pure pese wa wi te â'ré za'ra. Tawamhã wa te me hã, warob u wahâimana za'ra mono hã, â za baba hã. Â hã baba wamhã, pe'a na wasai õ di, âtõ u hã te sai'uri za'ra mono õ di za pe'a. Ãne wa ãhã waihu'u hâimana õ di, wa te waihu'u za'ra da duré. Âwawẽ hã, ne hã wahi'rada, parinai'a maparane ĩhâiba té, da te dasisa'u wama ĩpoto za'ra wa, â ne hã Dapoto'wa mreme para ma. Õ norĩ hã ma manharĩ zahuré wa te ĩhâimana zahuré hã. Te aba'wai me hã timorĩ hã, te neb zahuré, aba'wa ma ropé, 'rubu te hã te 're dasisa'ri â õ wa, ma dama aiwamrĩ zahuré õ norĩ hã ti'amoi me. Ãne ĩmreme zahuré: Ni amo, e marĩ wa za manharĩ ni aba'wai ma? Ma te ri amo, marup tabi, marup tabi, âp tabi. Tawamhã ma tô waptã'ã ĩhâiba amo hã. Ma tiwi tirobra, tinomro sumo ãna. Taparim ma siri wa tiwi puru ĩwapru hã. Tawamhã â na ma simanha, Âwawẽ tô da. Tawamhã â hã, â na te tô tihâiba, â te tibraba siri wa'u hawim hã. Taha ma 'rubu hã dama ma parĩ zahuré. Tawamhã te â hã âhuri ni. Â te dama ma hâi ĩhâiba amo hã. Ru tabe na ka. 'Rubu te hã ma dato si tô, â te dama manharĩ zahuré. Tawamhã â hã ma tô dama manharĩ zahuré Dapoto'wa nhiptamhã. Dapoto'wa zadawa param hã ma tô dama tõ za'ra 'rubu. Da te septa za'ra õ di, aba'wa norĩ hã te tô â. Tawamhã â te 're hâimana u'âsi hã, ta Âwawẽ, Âwawẽ hã. Taha wa wa hã Âwawẽ, wa wamri hã Âwawẽ. Wa'u da wa hã puri ano hã, te ma hâimana za'ra ĩrim hã puri ano hã. Marĩ poto za'ra wa â rim hã. Wa norĩ hã Âwawẽ, wama sawi di Âwawẽ tâ da. Ĩhâiba ré hã â, Dapoto'wa te wama ĩsõmri wa, wa norĩ hã Âwawẽ. Ĩhâimana u'âsi mono da, siwamnarĩ ãna. Ãhã wa tô â da si ĩnhowa da. Ãne wa ãhã aima waihu'u za'ra wa'wa, â hã ĩhâiba ré wa, datõ da. Wasa wa marĩ hâimana u'âsi mono da, Âwawẽ zababa ĩwahâimana za'ra mono hã. Wẽ na pe'a tô wa marĩ sai'uri za'ra mono da. Wa norĩ si õ di, warazu ma zama, te za pe'a te 're sai'uri za'ra siptete na hã. Tisa te 'mahuri mono da, â zababa ĩhâimana za'ra mono. Ãne wa te ãhã waihu'u, â hã ĩhâiba ré wa, Âwawẽ. Dapoto'wa te wama ĩsõmri wa. Õne ré 're hâimana mono da tinho'a, da ãna. Ãne wa te waihu'u. Duré wa sima za'ra hã rowẽ aima za'ra wa'aba hã, wi, wa'aba na wa'aba, Âwawẽ na hã, upi ãna ĩhâimana mono da. Ĩnhowa da ĩhâimana ãna da. Ãne.